राम राम बेटा, राम राम। आज ग्यारस है। मेरी कहानी थाने अच्छी लागे बेटा, तो लाइक करियो, शेयर करियो, लालड़ो बटन दबागे मेरी कहानी जरूर सुणियो थे। चाहे थाने 1 बजे तांई टेम लाधे, इत्ते तांई थे सुण लेइयो भी। घर को काम होवे, जमींदारां को होवे, खेती को होवे, तो टेम कोनी लाधे। तो टेम लाधे जद ही अच्छी तरियां न्हा धोगे अर प्रेम हूं कहानी सुणियो बेटा, जद थाने ग्यारस माता टूठेगी, थारे अंदर लक्ष्मी चौगुणी होसी। ग्यारस माता को व्रत है, व्रत राख लेयो, अर मैं थाने ग्यारस की कथा सुणास्यूं, ध्यान हूं सुणियो, बहुत अच्छी होया। अर बहुत ही मोटी ग्यारस है। ईं ग्यारस को व्रत राखो, हर महीने में ही आवे ग्यारस। जे 12 महीना में 24 ग्यारस आवे, राखो तो बींमें बहुत ही फल है। मेरी ग्यारस को थाने कहानी अच्छी लागे तो लाइक करियो, शेयर करियो, अर मैं थाने कथा सुणाऊं। तो एक बूढ़ली तो बा दिनगे ई उठगे अर आपगी न्हागे, आपगे देवी देवता गो पाठ पूजा करती। तुलसी माता लगायड़ी, बींगे मां पूजा करती, धूप ध्यान करती, पाणी घालती, फेर मिंदरां में जाती, मिंदरां में आपगी सारे देवतां गी पूजा करगे आंती, बड़ पीपल में पाणी घालती, आक खेरड़ी में घालती। तो ग्यारस गे दिन हर देवता की बा सेवा करती। तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश, सरस्वती, लक्ष्मी माता, सब पीपल में बिराजे। तो पीपल गे मां आपगी पाणी घालगे आंती, पूजा करगे आंती। तो कहंती, हे विष्णु भगवान, मैं तेरी ग्यारस करूं, तू मेरे बेटा ने अन्न धन दे, तो मैं मेरो परण पुगाबो करूं, मेरो परण ना तुड़ावे। तो इयां कह आती अर पाणी घाल आती अर आ जाती। इयां करता करता कई दिन हो गया। कई दिन हो गया तो बेटो और बहू कहे के थारी माँ रोज गी भटकती फिरे, रोज ही जावे, कदी बन में इन्ने बिन्ने खेरड़ा में पाणी घाले, कदी आकड़ा में घाले, कदी बड़ पीपल सींचे, सारे मिंदरां में जावे और पीपल के नीचे पूजा करगे आवे। किन्ने इन्ने ग्यारस माता टूठी है, आपणे कोई प्राप्ति कोनी हुई। ना आपणे कोई बेटो होयो, ना कोई आपणे धन दौलत होयो, ना कोई थारी नौकरी बधी, कोई चीज की आपणे बाधो कोनी होयो। के आपणे तो है बित्तो ही पड़े, बित्तो ही आपां बरते बगां, दो ढूंढ है, आंगे मांई बैठ्या जूण पूरी करां। के ग्यारस माता टूठी है थारी माँ ने? तो इयां करके अर एक दिन बहू कह दियो के माँ, क्यां में भटके करो, के ग्यारस माता थाने धन दियो, के के दियो? आपणे घरे कोई बाधो कोनी। के रोज की रोज भूख मरो, 15वें दिन व्रत राखो, सारे देवी देवता की पूजा करके आओ। चलो घरे तो करो तो कोई बात नहीं, घरे कर दियो, बूढ़ी लुगाई है, और आपको आराम कर लियो। सारे मिंदरां में भटको और सारे आपके खेरड़ा बोरड़ियां का नार नीरे फिरो। कठी आक सींचो, कठी खेरड़ा सींचो, कठी बड़ सींचो, पीपल सींचो, तरबीणी सींचो, थाने किन्ने फल दियो है, के न्याल करया थाने? बण गई कर ली, चलो कोई बात नहीं भाई, बहू है, कह दियो, गई करी है। बेटे ने एन भरमा दियो। जो बेटो कहे, माँ, के तने बाधो दियो है? ना मेरी नौकरी बधी, ना तेरे पोतो होयो, ना आपणे गायां भैंस्यां, ना कोई आपणे फसल में फायदो। दो ढूंढा मेरे बाप का घलेड़ा बे ही पड़्या, मेरू तो कोई कोठड़ियो ही कोनी घल्यो। के बाधो है आपणे घरे, के तेरी ग्यारस माता टूठी है? के भाई कोई बात नहीं बेटा, मैं तो मेरो परण तो तोड़ूं कोनी, थारी खातर ही करूं, ग्यारस माता टूठेगी। के तो इयां कहगे अर बा कहे, भाई आज मैं तो एकली सोसूं बेटा, तू तेरी माँ कने सो जा। अर क्रोध में आगे अर पोती ने तो माँ कने सुवाण दी, एकली सो गई, सारां ने नींद आगी। जद बा तो निकल खड़ रही, निकल खड़ रही। जो चालती चालती आप आगे जावे तो रात ने ही भटके, रात ने ही निकली। एक गा तड़ाफा मारे, बीने पाणी मेल्यो, पाणी कोनी पियो, घास गेर्यो, बो कोनी खायो। के बूढ़ली तू कठे जाए? के भाई, मैं तो ग्यारस माता का परण घणा ही राख्या हूं, ग्यारस माता ने राखूं, देवी देवता की पूजा करूं, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, सरस्वती माता, लक्ष्मी, सारां ने सिमरूं, अर मन्ने कोई फल ही कोनी दियो नी। जो मेरे बेटा बहू मन्ने मेणो मारे, जो मैं तो मेरे भगवान हूं मिलगे आऊं। के भाई, भगवान हूं मिलगे आवे तो तू मेरो ही पूछगे आई, मेरे बच्चो पैदा कोनी होवे, मेरे पेट में दर्द है, मैं तड़ाफा मारूं, अर मन्ने ना पाणी भावे, ना हरियो भावे, की कोनी भावे। तू मेरो ही पूछ्याई। के पूछिया स्यूं भाई, मने भगवान मिल्यो तो पूछियाऊंगा। आगे जावे तो आपके एक सर्प एन रोब मायो खड़्यो हरखेड़ो। के बुढ़ली, तू किन्ने जाए? के भाई, मैं तो भगवान मिलण जाऊं। के मैं तो तने खास्यूं। के भाई, अब तो मने छोड़ दे, मैं परमात्मा मिलियाऊं, भगवान का दर्शन करियाऊं। मने घणा ही दिन गया भगवान का नेम राखती ने, पाठ पूजा करती ने। अब मेरा भगवान मने मिलजे तो मने मुक्ति प्राप्त मिलजे के। तो मैं तो भगवान ऊं मिलण जाऊं, आंती ने तू खा लेई के। के तो तू भगवान ऊं मिलण जाए तो मेरो ही पूछग्याई। के मेरे आ रही है कांचली, मने दिसे कोनी, मैं चुगो पाणी कुकर करके ल्याऊं? ना मेरी मुक्ति हुवे, अर मैं दुखी भोत हूँ, अर तू पूछग्याई। के चंगा भाई, पूछिया स्यूं। आगे गई जण आपके भटकती भटकती बन गे मार फिरे। भगवान देख्यो इन्ने घणा ही साल हो ग्या परण राखती न तो, अर तेरी पाठ पूजा भोत करया, अर अब आ बन में भटकती फिरे। तो बूढ़ो सो बिरामण बन गेर आगे खड़ रह ग्यो। के बुढ़ली, अठे के ढूंढे तू? के भाई, मैं तो मेरो भगवान ढूंढूं। के भगवान कठे है? के तू जाणे भगवान ने? के हाँ भाई, भगवान तो दिसेगो तो जाणूं ही। के क्यों को तेरा भगवान, के जाणे के तू पिछाण लेगी? के हाँ, अच्छी हाथ में गदा होसी, आंगली पर बिंगे छतर होसी, बिंगे चक्री घूमेगी, अच्छी तरिया मोर मुकुट होसी, सोहणो छतर होसी, अर गल पर हार होसी, सोहणो बहुत चतरभुज भगवान होसी मेरो के, बिन तो मैं पिछाण लूंगा के। तो बुढ़ली पीठ फोर। पीठ फोर गेर मुंह फोरियो, जद आपके बो तो आप रूप धार गे खड़ रह गयो। कि अब बुढ़ली मैं कुण हूँ? के अब तो भाई मेरो विष्णु भगवान आप ये, अर मने मिल गयो। भाज गे पगा पड़ गी। कि मेरा पग छोड़, तू मांगे की है? के मांगूं भगवान, बहू मेणा मारया, मैं मेरो समाई कर ली, अर मैं गिण्यो कोनी बात है। बेटो ही मने कहे, तने के ग्यारस माता टूठी है? कठे तेरो विष्णु भगवान? किन्ने तने धन दे दियो? मेरो बाप छोड़ गयो, बित्तो ही पड़े है, अर मैं तो तातो ही ल्याऊं, तातो ही खाऊं, मेरे तो कोई दूसरो कोठड़ियो ही कोनी मंडियो के। के बाधो है माँ, कठे तेरा पोता खेले के, अर कठे तेरे धीणो दूजे, की कोनी आपणे घरे तो के। किता दिन गया के भटकती फिरे, कदी बड़ पींपला नीचे, कदी मिंदरा में, अर के ग्यारस का पणे राखे के, किन्ने तने ग्यारस माता टूठी है के। तो कह जा बुढ़ली, तू मेरा पग छोड़ दे, तेरे पोतो ही हो जिसी, अर तू कह, तेरे धन दौलत घणो हो जी, अच्छी तरिया तेरे महल मालिया चिणीजेगा सोणा, तू घरे जाएगी जद, घरे उठ जा के। कह महाराज, यां तो कुकर जाऊं? कह तो? कह की मने दे तो ही जाऊं, तेरे घरे तो कोई कमी कोनी, मने घणा ही साल लग गया तेरी पूजा करती ने। कह तू के चावे, बता मने। कह मेरे बेटा के अन धन लिछमी चौगणी लगा दे ग्यारस माता, अर मेरी मोक्ष मुक्ति प्राप्त हो जे, मैं मेरी वा चाहूँ। अर भगवान का दर्शन करी चाहो ही, भगवान का दर्शन मने हो गया, अर अब मैं परसन होगी, भगवान मने की दे के घाल। कह ले झोली मांड। हीरा पन्ना बड़ा सारा घाल दिया। कि अब तो जा। कि अब तो जाऊं महाराज, एक सर्प है वो मने खावेगो, बिंगे कांचली आ रही है, अर चुगो पाणी ब्यों करीजे कोनी, आंख्या ऊं दिसे कोनी, हरखेड़ो खड़े है, वो मने खावेगो के। जो बिंगो को बताओ। के बो है नी राजा हो, बण किन्ने धन बांट्यो कोनी, बिंगे धन घणो ही है के। जद बिंगे आंख्या आगे अंधेरो आ रियो है। तो तू इयां करी, एक ग्यारस बिन दे देई, अर कह बिंगे सिर पर हाथ फेर देई। बिन पहला कह दी, तू ना खावे तो मैं तने दे दूं। अर कह फेर तू जाई, जो बिंगे धन घणो ही है, तने धन दे देसी, ले जाई के, घरे उठ जाई। के चंगा भाई। के आगे एक गा मिली महाराज मने, तो बा गा तड़फे, अर बा गा गे बच्चो पैदा कोनी हुए, ना बा हरियो खावे, ना बा पाणी पिए, तड़ाफा मारे। के बा भाई तकड़ी ही घर में, अर मानखा जूणी में आंता जके ने गाल काढती, डंडो मार के काढ देती, किनी भीख कोनी घाली भिखारी ने, किनी दान पुण्य कोनी करियो, बा आपगो कष्ट भुगते है। के महाराज, कुकरी उतरे ही? के बिंगे हाथ फेर देई, अर के तू बिन एक ग्यारस दे देई। जको बा के बच्चो पैदा हो जी, तन्ने दूध पिया के तेरो बदलो उतारेगी, बा गा तू ही ले जाई के। के चंगा भाई, बठूं चाल पड़ी। के अब बुढ़ली तू घरे उठ जा, दिन उग जी, तेरा बेटा बहू देखेगा, ढूंढेगा तने, अब तू घरे उठ जा के। अर तने खाजी को सिंह वगैरा। तो कह जाऊँ महाराज। बठूं चाल पड़ी। आई तो वो सर्प तो बी हरख्यो खड़्यो। के हाँ भाई बुढ़ली, मिल्यो तने भगवान? के हाँ महाराज, मिलग्यो। के दर्शन दिया? के हाँ महाराज, मने तो दर्शन दिया, धन घणो ही दे दियो। के मेरो पूछग्याई? के हाँ भाई पूछ्यो, तू मने खावे ना तो मैं तेरे हाथ फेर दूं, अर तेरे के कांचली उतर जेगी, अर तेरी मोख्स हो जी, तू मानखा जूणी में जानतो रहसी के। कहले भाई तू मेरी धर्म गी बहन है, तन्ने खाऊं कोनी, अर तू हाथ फेर दे। कहले एक ग्यारस मैं तन्ने दी, मैं और कर लूंगा, अर तेरे के मुक्ति मोक्ष हो जेगी, अर तन्ने अच्छी मानखा जूनी मिल जी। तो बिंगी कांचली उतर गई, एक ग्यारस दे दी। के भाई मेरे कन धन घणो ही है, तो मेरे धर्म गी बहन लिया। के ना भाई, मेरू तो पताल में जागे लियाईजे कोनी, अर मैं तो तने ग्यारस दे चुकी, मैं जाऊं। के थम। वो गयो जागे, अर बह ल्यागे लाल अर हीरा अर मोती अर बह दे दिया। अर सांप गी तो मोक्ष होगी, बड़े मुक्ति प्राप्त होगी। अर बा लेगे चाल पड़ी। चाल पड़ी, आगे गौ माता बियां ही तड़फे। के ये बूढ़ली, भगवान मिलियो के तने? के हां भाई मिल गयो गौ माता। के दर्शन दिया? के हां भाई दर्शन दिया, धन घणो ही दियो मने, अर मेरो भगवान मने मिल गयो के, अर मैं दर्शन करियाई। आगे तो भाई मेरो? के भाई तू हंकारेड़ी धन में ही, किन्हीं मंगते भिखारी ने भीख ही कोनी घाली तै। डंडो मार के काढ़िया, गाल काढ़े काढ़िया, बो तू तेरो कष्ट भुगते है, बे तने डंड मिल गया के। के भाई कुकर ही उतरे ही, मेरो बच्चो पैदा होई के? के भाई एक ग्यारस दे दूं तन्ने, अर के मैं तेरा हाथ फेर दूं, तू मने ना मारे तो, अर तेरा बच्चो पैदा हो जिसी के। के चंगा भाई, दे दे। बन एक ग्यारस दे दी, कहले ए ग्यारस माता, इंगो लारो छुटा, दो डेरी हो जाए, बापड़ी गऊ है, दुख पावे, अर के ब्या जानी चाहिए। तो बने हाथ फेर दियो, बच्चो पैदा हो गयो। बच्चो पैदा हो गयो ना, बा गऊ के भाई सर्प तने के दियो? के भाई धन घणो ही दियो है मन तो हीरा मोती। के भाई मेरे कन तो की कोनी, मैं तन्ने के दियूं, तू मन्ने घरे ले चाल, मैं तन्ने दूध पागे तेरा बदला देस्यूं के, तै मेरो कष्ट छुटायो है के। कहले भाई चाल। बन तो बछड़े ने ऊंचो चक लियो, अर गा लारे लारे। 4 बज गया, बेटा बहू तो उठ्या, उठ्या तो देखे तो घर गो तो माहौल ही बदल्यो खड़्यो। अर अच्छी तरिया आपगे भी बहू गे तो नानियो हो गयो। अर बेटो ही आपगे भाज्यो फिरे कोडा में, के आपणे तो ग्यारस माता टूट गई के। अर आ देखो के माँ तो आपणे क्रोध में आगे निकल गई, माँ तो घरे कोनी, अब के करां? अर माँ तो आपणी खातर ही करया बापड़ी, आपां तो कह दिन्यो, मेरी तो रीस कोनी मानी, थारी रीस मान गई, चालो माँ ने ढूंढगे ल्यावां। के माँ गी ग्यारस माता में शक्ति होसी तो माँ आप ही आजी, माँ ने के ढूंढगे ल्यां, माँ आपके परण पर है के, माँ की झूठी थोड़ी फिरे के। अर आपां तो क्रोध में आगे कह दियो। तो देखे तो आपका बेटो बाहर नीसरो तो माँ तो बछड़े ने चक्के ल्यावे, अर गा लारा आवे, अर माँ तो चाली आवे, हीरा पन्ना की पांड बांधे आवे आपके। जके माँ तो बा आवे, के आपी आगी, कठे गई, कठे ना गई रात ने के, अर देख तो आपणे तो घर को माहौल ही बदल गयो। तो माँ घरे आई, बाहर ने आगे तो अच्छी 3 मंजिल कोठी घलगी सोणी, अर पोती पोता खेले। बहू आई भाजगे, बेटो आयो भाजगे, के माँ तू कठे गई? के भाई मैं तो मेरे भगवान मिलण गई, अर भगवान मन लाद गयो, भगवान का दर्शन करियाई, अर मैं तो मिलियाई। अर गऊ माता है भाई, आ थाने दूध प्यासी, इंगे तिलक करो, इंगे आरती करो, इंगे चरना के हाथ लगाओ, अर इंगे शीश निवाओ, आ गऊ माता है के। तो बहू अर बेटो दोनों आपकी लिया, माँ गे तिलक करियो, गा गे करियो, बाछड़े के करियो, अच्छी तरिया बांगी आरती करी, अर गा गे चरना में शीश निवायो, माँ गे निवायो, पगा के हाथ लगायो, अर फिर आपकी बधारगे अर माँ ने गा ने लेग्या घरे। तो गा तो अच्छी तरिया दूध पावे। जद वो बेटो कहे, देख मेरी माँ की ग्यारस में कित्तो फल मिलियो आपां ने, आपां तो मेणो मार दियो। अर मेणे पर माँ नीसरी, माँ आपके धर्म पर ही, अर पूरी नेचा पर चाली, माँ ने तो भगवान मिल गयो, ग्यारस माता आपां ने टूट गई। अब आपां ही माँ करेगी नी, बिसो ई परण आपां करांगा। अर मेरी नौकरी बदगी, देख आपणे कित्तो धन दौलत होया, कित्तो माल ल्याई है के हीरा अर पन्ना अर कित्तो ल्याई है धन भेळो करगे। के ल्यो बेटा, अब थे इयां करियो, मेरी तो मुक्ति हो जेगी, मोक्ष मुक्ति प्राप्त होवेगी, मैं तो अब भगवान के दरीखाने जाऊंगा, पण मेरो परण थे तोड़ियो ना, मैं करती नी। ज्यूं ही थे ग्यारस का बरत करियो, ज्यूं ही मेरे देई देवता की पूजा करियो, 36 करोड़ देई देवता है, बड़ पिंपल सींचियो, आक में पानी घालियो, खेजड़ी में घालियो, और पिंपल में तो जरूर ही घाल के पानी शीश निवाइयो। विष्णु भगवान, लक्ष्मी माता, सरस्वती, गणेश जी महाराज, शिव जी, पार्वती, सब पिंपल में विराजे देवी देवता के। कहा माँ तेरो परण पूरो राखांगा म्हे, तेरी मुक्ति प्राप्त हो जे, तो तेरी तो मोक्ष हो जी, म्हे तेरो परण राखांगा। पहला तू करती बित्तो ही करके, फेर ही कोई रसोई पानी बनावांगा और फेर ही खावांगा। तो बिने तो ग्यारस माता टूठ गई, तो बूढ़ली की तो मुक्ति होगी, बा तो आपकी मोक्ष प्राप्त होगी, जना भगवान के दरीखाने उठ गई। बेटा बहुआं गे धन हो गया। ग्यारस माता बेटा बहुत अच्छी है, अच्छी तरिया प्रेम ऊं ग्यारस करोगा, इत्तो पण राखोगा, पूरी कहानी सुनोगा, पूरो आपको नेचो राखोगा, तो थाने ग्यारस माता टूठेगी, निर्धनिया ने धन होसी। तो सुनता ने, कहता ने, हुंकारा देता ने, ग्यारस माता सबने ही टूठनी चाहिए। राम ही राम। राम राम है बेटा, राम राम है। मैं थाने एक कथा और सुनाऊं। दो बहुआं गी गणेश जी की कहानी है। अर गणेश जी की कथा थाने और कहूं, थे ध्यान ऊं सुनियो। तो एक राजा हो, बिंगे दो राणी ही, दो राणी ही तो मोटोड़ी राणी है तो दो संतान हो गया, अर छोटकी गे कीं कोनी। तो छोटकी ने भड़की राखे, तो बा तेज ही मोटोड़ी, अर छोटकी बिचारी सूधी। तो बा कहती ज्यूं ही कर लेती छोटकी तो, अर बो भाई मोटोड़ी को कहणो माने, तो मोटोड़ी तेज ज्यादा ही। तो एक दिन, कई दिन हो गया बिने देखते ने भई इंगी तो कदर तो कर नी है, आ ही है ज्यादा तेज। तो कि मैं शहर में जाऊं, बड़ी राणी ने पूछ्यो कि बता भाई तैं के मंगाणो है, कि मेरे भी कपड़ा लत्ता लियाइयो, टाबरां भी खिलौणा लियाइयो और टाबरां भी खाण चीज लियाइयो, सारे सामान लियाइयो, के चंगा। जद बो छोटकी कने गयो, के बोल भाई मैं शहर में जाऊं, तू कदी कीं कोनी मांगे, मेरे कनू कीं कोनी मंगावे, आज मैं तने पूछूं भई बता तेरे भी के ल्याणो है। के भाई मैं तो कीं कोनी मंगाऊं थारे कनू के, अर मैं कीं कोनी मांगूं थारे कनू, मेरे भी तो कीं ना ल्याइयो। के क्यों, के बात है? जना बिंगा आपके राजा के नौकर चौकर तो हुवे ही है, वकील हो कन्ने। बिंगा वकील ने पूछ्यो रे, आ मेरे खातर है, कदी या कोनी कह भई मने आ चीज कोनी ल्या के दी, का चीज ल्या के दियो, के बात है? तो राजा शहर में चल्यो गयो, वकील बिंगे सागे हो। शहर मूं मोटोड़ी रानी मंगाई, छोटी मोटी चीज सारी खरीद ली, खरीद के पूठो आण लाग्यो। जद बिने पूछे, के भाई तू बता भई छोटकी खातर के ले जाऊं, बा तो कीं कोनी मांगे मेरे कनू, के ले जाऊं के। के महाराज के ले जाओ, बिने गणेश जी की फोटो ले जा दियो, के जको बा सेवा करबो करसी, अर बिने गणेश जी की फोटो बहुत अच्छी लागेगी, क थे बा ले जा दियो। तो बण गणेश जी की फोटो ले ली, फोटो ले ली गणेश जी की, लेगे अर घरे उठ गयो। घरे उठ गयो न राणी ने झलावे, के ले राणी तेरा कपड़ा लत्ता, टाबरां गा खिलौणा ले तू ले ले के। बण सारा ले लिया, राजी होगी। राजी होगी जद आपगे फेर बी छोटकी राणी कने गयो। कह ले राणी तैं तो कीं कोनी मंगायो, मैं तेरे भी गणेश जी की फोटो ल्यायो हूं कह, जको तू इंगी पूजा कर ले कह। के हाँ भाई ल्याओ राजा साहब, मने तो बहुत बढ़िया चीज ल्या दी थे तो कह। तो बण तो आपगी लेगे गणेश जी ने, अर आपगे छाती के आगे बैठा लियो, बैठ गई आगे बठा लियो गणेश जी ने। हे गणेश जी महाराज, मने ही कोई संतान दे, मने ही दुनिया में रलती कर दे, तो मेरी ही घर में कदर हो जे। तो बा उगे रोज की आपकी गणेश जी की उठता बैठता गणेश जी की पूजा करे और गणेश जी ने सिंवरे। तो इयां करता करता कई दिन गया न बाई गर्भवती होगी। बाई गर्भवती होगी तो मोटोड़ी राणी ने ठा पड़ग्यो के आ गर्भवती होगी। के बात है, इत्ता साल इंगे कोनी हुया, अब इंगे टाबर होसी तो तेरी तो कदर घट जेगी अर इंगी कदर बध जेगी। जे इंगे छोरो हो गयो तो आ तो इंगी तो कदर बध जेगी। तो जे वे तो इने कोई न कोई उपाय करां। के बांदियो, के हाँ, के थे जाओ, जको बा खोस के गणेश जी की फोटो अर कुएं में गेरियो के। बांदियां तो आपकी, बा तो आपके छाती के लगाए खड़ी है आपकी। गणेश जी की फोटो नीचे मेले ही कोनी, बापड़ी। खोस के फोटो अर कुएं में गेर दी। कुएं में गेर दी, बा रोई किरलाई, बिंगा हाथ में आई कोनी। अर फेर बिंगा मां तो सुंदर पेड़ बन गयो। सुंदर पेड़ बन गयो, सोने को फूल बन गयो। वो गणेश जी को सोने को फूल बन गयो। तो राजा, राणी, वकील सारा लफ लिया, तो वो फूल बांगा हाथ कोनी आवे नी। बी सोने को फूल बन गयो, अर गेरी गणेश जी की फोटो ही, इंगा मां तो कोई न कोई जादू है के। शक्ति बोली, बिंगा मां तो देख तो फूल बन गयो, आपां ले आवां वो फूल। फेर वो राजा गयो कि आपां तो हार गया, अब वो फूल हाथ कोनी आवे। अर छोटी राणी कन गयो कि छोटी राणी, कहाँ, के चाल, वो फूल म्हारे तो हाथ कोनी आवे। अर तैं कुकर फूल लगायो अर कुकर पेड़ लगायो? के महाराज, आप ही तो मने गणेश जी की फोटो ल्या के दी, मैं पूजा करती मेरे गणेश जी महाराज की। आपकी राणी ने नापसंद हो गयो काम, मैं गर्भवती होगी तो आपकी राणी बांदिया ने कह के मेरी फोटो कुएं में गिरवा दी। तो मेरे गणेश जी महाराज को पेड़ बन गयो, गणेश जी महाराज को ही फूल है, गणेश जी महाराज आप ही है वो। लियो थारू आवे तो, के तू चाल। बा आई, के लफ ले बीने, के मैं लफूं कोनी। बन तो आपकी पल्लो बिछा के ओढ़नी है, वो पल्लो झोली मांडी। झोली मांडी, फूल तो आगे टप देनी सी'र बिंगे झोलियां में पड़ गयो। झोलियां में पड़ गयो, राजा देखबो करयो, अर झोलियां में पड़ता ही वो पुठो ही गणेश जी महाराज बन गयो बिंगो तो। गणेश जी महाराज बन गयो, बन तो आपकी छाती के लगा लियो गणेश जी महाराज ने पुठो ही। तो बी राणी ने मोटोड़ी ने राजा दुआग देणो चालू कर दियो, भी अब तू खराब है जित्ती है। अण बिचारी कदी की कोनी मांग्यो। अर अण मन तो वकील कयो, के भी बिने गणेश जी की फोटो ल्या दियो, मैं बा ल्या दी, बन तो बाई बापड़ी कालजे के लगा दी, अर तन्ने सुहाई कोन, ते कुएं में गिरा दी के। अब तुम जाके उतर मेरे महलों नीचे। तो बिने तो पासे कर दी, अर बिंगे सुंदर बेटो हो गयो गणेश जी महाराज की दया सूं। तो वो तो, बन तो आपकी जो मोटोड़ी की कदर ही नी, जो छोटकी की कदर कर ली राजा साहब, अर बिने बेकदरी करके पासे बैठा दी। तो बै बांदिया नौकरानी भी छोटकी की सेवा करे, छोटकी कहे लागे, मोटोड़ी ने तो जला दे बासी कूसी बा खा ले, बैठी रो। बेटा तो दो आ बिंगई, बिंगई एक सुंदर बेटो हो गयो। सुंदर बेटो हो गयो। तो हे गणेश जी महाराज, जिसो बी छोटकी राणी ने दियो बेटो, बिसा कोई ना है जका ने सब ने ई पुत्र देई। अर गणेश जी महाराज की फोटो है भैया दो बहुआं की। और सुनता ने, कहता ने, हुंकारा देता ने, सब ने गणेश जी महाराज तू टूठी। आ कथा है बेटा, थारो जी करे थे सुने करो, बहुत ही अच्छी, वह सुननी चाहिए गणेश जी महाराज की कथा। तो आपां ब्याह मांडा तो पहला गणेश जी की पूजा करा, तो बिना के बोले वो कुण है, गणेश जी है। तो पहला आपां कोई शुभ काम करा तो गणेश जी की पूजा करा, तो गणेश जी की कथा सुनने में के लागे बेटा, कथा ही सुननी चाहिए थाने। थाने अच्छी लागे तो मेरो चैनल लाइक करो, मेरो चैनल आगे बढ़ाओ। अर बेटा गणेश जी की कथा सुने करो। राम ही राम।